Adishatz, brave monde, e benvenguts dins queu novèu numèro d'Eveniments. Som quí uèi au còr dau Perigòrd, dins la vila de Periguers. Coma vos podètz o veire, som quí davant la librariá Marbot, onte que va se desbonar una jornada dedicaças coma un fum d'autors perigordins. E vos perpause laidonc d'anar descubrir tot quò quí. Dins quela jornada dedicaça occitana, aquí a la librariá Marbot, organizada per Novelum IEO Perigòrd, nos podèm tornar trobar un fum d'autors, coma Jean-Claude Dugros, per exemple, Francesa Dudognon o tanben Estève Ros. Avèm daus bons autors. Avèm de la chança, qu'es pas de la chança, mas qu'es una realitat, avèm la chança d'aver tot plen de bons autors, Perigòrd. E qu'es per quò que organizam de temps en temps una marchada entau dins una librariá per far, per amarchar los autors e far rencontrar los autors coma los lesaires, qu'es important. Sèm quí a la librariá Marbot, mas i a tot plen de librariás aura qu'an un raion de lenga occitana. Vesèm que, daus jucas, e ben, la demanda es quí, que çò qu'es interessant de dire, que podèm pas dire, ouais, l'occitan qu'es nonmàs per los vielhs, d'acòrd? Si l'occitan fai venir vielhs, dejà qu'es una bona chausa. Mas qu'es pas nonmàs per los vielhs, qu'es tanben per los jòunes, e tot lo monde que cerchan de la literatura occitana e sabián pas ont la trobar. Aura balham de la possibilitat. E quò se vend, qu'es çò que tròbe interessant, que quò se vend. Qu'es pas nonmàs per far acte de presença, tu veses, que i a de la demanda. Sei contenta, quand i èra pita, i aviá Panasòu. E puèi me disiá, oh, qu'es bien, los mens podèm escriure, podèm far quauqua ren, podèm parlar a la ràdio e tot quò. E puèi i auvèi un jorn la Félicie Brouillet que contava de las nhòrlas a la ràdio quand i èra pita. E me dissèi, ben, un pòt parlar quand même quand un es una femna, e puèi, veiquí, quò me balhèt enveja d'escriure, i escriviá de las pitas chausas dins ma testa quand i èra pita. I ai escrit en francés, mas i ai dit las chausas d'un biais. E puèi me manquava quauqua ren, perque çò qu'aviá viscut qu'es jamai miei dit que dins la lenga, perque torne trobar mo, torne trobar çò que sai, perque sai boiradís, sai de doas culturas, quò fai que i aime bien lo dire, i ai descubèrt beucòp de chausas de mai, de çò que m'entorava, enfin, quò fuguet una brèu istòria per me. M'ocupe de l'edicion a l'IEO Edicions e reçaubèm pas mau de manuscrits, çò que pròva que i a daus monde qu'escriven en occitan. E çò qui m'interèssa, qu'es la varietat de subjècts que son abordats, de biais d'escriure, e pense que just, si i a daus monde que se vòlen metre a escriure en occitan, fau pas se sentir limitat de dire, ben, pòde parlar en occitan nonmàs de subjècts que parlen de l'istòria occitana o dau territòri occitan, ben segur qu'es possible e interessant, mas se pòt parlar de chausas diferentas, d'abordar dau roman policier coma fai Ganhaire, lo roman fantastic e tot quò. Est-ce que tu as un petit mot à dire a la gent que voudriá se botar a escriure en occitan? Fau legir d'abòrd ce que s'es escrit, ce que los autres an escrit. Nos vesèm coma i fan. E fau essajar de trobar son estil personau. Se n'òm parla la lenga quand n'òm èra petit, fau escriure sa lenga. Fau escriure sa lenga, coma i disèm, en escritura normalizada. E fau que quò siá naturau. Personalament, i essaja d'escriure quauqua ren de simple que pòt èstre comprés e legit per tots los occitans. E quitament per las gents que parlen pas occitan, mas que, per exemple, an fait un pauc de latin, o benlèu d'espanhòu, o benlèu d'italian, que pòden comprener en granda partida. E personalament, i aime, oui, per me qu'es mielhs d'escriure dirèctament en occitan que d'escriure en francés e de se revirar. Fau pas far quò quí. Fau escriure dirèctament en occitan. E puèi après, se n'òm parla la lenga, n'òm pòt pas se contentar de la lenga que n'òm a apresa dins sa familha. Fau anar un pauc pus luènh. Fau essajar de parlar una lenga generala. Veiquí. Pas aisat de dire a las gents coma fau far. Merci beaucoup, Jean-Pierre. Qu'es aquí dins la miraudiosa librariá que s'achaba queu numèro d'Eveniments. Vos perpause de nos tornar trobar lèu lèu sus ÒCtele.